Echa Akashvani Itanagar. Yo ala puchi ji 15 brulini etani chi Idu Mishmi ahola keji darga lombo. India me democracy pra jonega jida ne Prime Minister Narendra Modi me Delhi mane Commonwealth atima che speaker alambo che meeting jiga ma che cha ba maho laga ne India me bahama ho imu ke bambo larwa ga ne democracy ajite gala da laga che. Democracy atima che jogewe achu chama government me atika chi imu ke ba jiga ta arwa taga jida ne Prime Minister me echa hon liba India mane akhalaga buti ga Commonwealth atima che speaker alambo che meeting ma che cha ba maho laga ne. Liba cha inumba ya ma India ma chi 25 crore imu me nga thoma ne rona to ya ma khiga bada laga chi. UPI digital azo mane India me peyando ame ayoga, peyando vaccine tama ayoga ji aidone steel si ayoma bu number 2 ma khigada ne Prime Minister me laoga chi. Atika chi ayu alambo me amayoka me ajite gane awaya tatika chi idia wachu pramba elawe joga me tando pa athuji da ne Arunachal Pradesh Agriculture Minister Gabriel D Wangsu me Pasighat Forestry College ma che CHF RABI mane mane ame ayoka ajitia me alambro ko chichaga maho lagane me 24 RKVY gogo machine done 2 crore done 75 lakh pao chi apega bada ahoga. Anga mingi arumu IUI Center ke Indian Army Gajraj Corps Ball of Fire Division ma che Kameng Healers me Tenga atiko ajitega bama ho a tamako chi tambro mingi athumu igobu aja petega lada la hoga. Me ajitela aidone aja promo na tamako chi unit me West Kameng district ma che civil done chopahi mingi tando are oshada ne army ma chi me laga. PM National Apprenticeship Promotion Scheme, PM NAPS laiga scheme chi po atika chi ayu alambo la jodo ne training ahiwa cha Lower Dibang Valley District Roing ITI mane Skill Committee go aruga gane workshop akhaga ma DSDA Deputy Director Gyati Kacho me chicha bane kebane jo amai ajo pra asa gene Arunachal Pradesh atika pra ba jo te arundaga da laga bada ahoga. Textile done Handicraft Deputy Director Aparang Pertin, District Skill Committee done ikisa arunda department ma chi aja alambo me a workshop ma giga bada la hoga. Namsai District Chongkham Government Higher Secondary School ma chi Nang Sujata Jenow ne Kusum Kumari Mishra me NITI Aayog chi Atal Innovation Mission AIM kokoma ne School Innovation Marathon SIM ma pramba egala geba ne echala puchi ji 26 ma chi ni me Delhi mane bu 77 lina ba Republic Day ini enaga ma khibega na cha ketega bada ahoga. Arunachal Pradesh atika kolombo ma Chongkham Government Higher Secondary School class 12 ma chi science ajo thuya aya yaku akani sa amu ketega bacha he pramba buda ne aya school ma chi principal Toni Pertin me lagada ahoga. Assam Tezpur ma che DRDO khoko khajiga Defence Research Lab DRL me Arunachal Pradesh State Rural Livelihood Mission go aruga gane buniniga ne etanyeliba Kurung Kumey District atika chi imu ge bane apitya iwu chipo training ahigala da la hoga. Elaichi done ikisa hatumudu apipu chipo training ahiga mama wanyi ho imu me training ahitoga bada la hoga. Sha mwe uchipo ahiucha National Research Centre on Mithun me Jomlo Mongku Mithun Farmers Federation go aruga gane Siang District ma che Riew atiko ne program akhaga ma 70 sha maya me giga bada la hoga. Acha cha dungi kachi iga maho arwa tau ma jombega na ocha CATC done YAM program kokoma ne 1 Arunachal Pradesh Battalion NCC me Itanagar chi Dera Natung Government College mane training ahiga maho 70 yaku alambro lapra ge 152 NCC alambro training ahitegala da la hoga. Atongo yugumi sports tang ya ge bane echala puchi ji holo hro machi ne ji ho yu machi ne liba Uttarakhand mane Senior done Junior National Powerlifting Championship akhaga ibo ma ema bega na cha Arunachal Paralympic Association me imu kapi ketegala da la hoga. Ali ketegala ma Tara Rade me 72 kg la mane ema bebo maho Bale Labung me 49 kg la, Taj Richo me 55 kg aidone Amok Wangsa me 55 kg la mane ema begai bo da la hoga. Etani chi Idu Mishmi aho alima o dobai.